Виктор Савин нима драма театрын котыртісны «Мастерская этнотеатра» лаборатория. Санкт-Петербург, Москва да Калининградысь том режиссёръяс дасьтӧны спектакльяс, мый бӧрас ворсасны ыджыд сценаын. Найӧс донъяліс нин миян снимайтан котыр. Была туманом плывучим над болотом, видела, как заяц черный из нашего селения бежит, а за ним туча черная его настигнуть хочет. Виктор Савин нима драма театрын быд пельӧсын мунӧ репетиция. Тані артистъяс уджалӧны «Никто» спектакльлӧн эскизъяс вылын. Тайӧ Чукоткаса мойд. Экспертнӧй жюрилӧн донъялӧм вылӧ дасьтӧны и войвывса мукӧд мифъяс, легендаяс да висьтъяслысь авторскӧй видзӧдласъяс. Шуам, «Ен да Омӧль» вокъяс-демиургъяслӧн енкӧла лӧсьӧдӧм йылысь постановка, «Ягморт», «Майбыр-багатыр» да «Войпель» йылысь петкӧдчӧмъяс. Для нас принципиально важно. Миянлы тӧдчана, медым войвывса сюжетъяс вӧлі петкӧдлӧма уна сикас ногӧн. Быд сикас аудиториялы, весиг налы, коді театрӧ некор волыны оз кӧсйы. Та вӧсна уна сикас эскиз, форма, режиссёрскӧй мӧвп, медым видзӧдлыны, кутшӧмыс медбурӧн лоас. Том режиссёръяс локтісны Сыктывкарӧ юнь 2-ӧд лунӧ. Виктор Савин нима театр ӧтувтіс 10 том режиссёрӧс, художник-постановщикӧс Петербург, Москва да Калининградысь. Уналы «Мастерская этнотеатра» — тайӧ ассьыс вынъяс видлӧм. Вот это открытые ворота, возможность. Тайӧ позянлуныс суныштны конкурс пиӧ некодлы тӧдтӧм режиссёрӧн, дебютантӧн. Ме видзӧдлі режиссёръяслысь список и аддзи сӧмын ӧти тӧдсаӧс. Ме локті тӧдмасьны выльяскӧд. Тӧдмасьӧм вермас водзӧ нюжавны. Лаборатория отсалас театральнӧй вузъяс помалысьяслы пырны уджавны профессиональнӧй театръясӧ, а театръяслы — озырмӧдны репертуар. Сыктывкарӧ локтіс ӧтпыр квайт театрӧн веськӧдлысь. Мы хотим и надеемся, что Кутам лача, мый артмас оз ӧти спектакль, а некымын, и оз куш Сыктывкарын, но и мукӧд каръясын. Конкурс кындзи «Мастерскӧйын» зільысьяс кывзасны театральнӧй критик Павел Рудневлысь лекцияяс. Лоас гӧгрӧс пызан, кӧні видлаласны национальнӧй сюжетъяс паськӧдӧм йылысь юалӧмъяс.